Fundasaun Mahein klarifika Servisu Investigasaun Kriminál nia servisu ba identifikasaun droga iha estátua Na'in Feto laran, la'ós sala husi parte polísia, maibé alfándega nia atuasaun teste bainhira sasán ne'e tama. Hatán ba asuntu ne'e, Diretór Jerál Alfándega José Abílio dehan, kona-ba analiza objetivu ne'e, deskonfia fila fali ba kestaun koñesimentu husi pesoál ne'ebé mak deteta ho raiu-X, tuirmai nia deklarasaun. Relasiona ho kazu estátua, ha'u hakarak hatete, loos duni estátua ne'e mai husi Indonézia, madre sira mai husi fronteira. Iha ne'ebá sira scan duni, sira hetan objetu ne'e, i sira husu klarifikasaun ba madre, sira mós halo observasaun ba be saida ne'e. I depois madre esplika tiha mós sira sei husu ba madre para konfirma fali ho ida ne'ebé halo fatuk ne'e, i sira esplika duni dehan iha laran ne'e sira tau objetu hanesan fatuk ho saida ne'e para atu asegura para estátua ne'e labele monu, ne'e, anin ho para labele monu, para labele todan. I ho esplikasaun sira-ne'e, ho análize sira-ne'e, alfándegas haree katak ne'e lójika duni, tama duni iha saida. I tanba ne'e maka husi alfándegas mós liberta. Tanba knaar alfándegas nian mak ne'e, ita tenke respeita mós informasaun sira ne'ebé mak husi sumber atau husi ema sira ne'ebé mak lori sasán sira-ne'e. Ita bele deskonfia, maibé ita iha meius para hodi halo provas, hodi halo análize, hodi lori justifika duni, dehan objetu ida be ita deskonfia ne'e droga duni ka lae. Se ita dehan droga, ita tenke iha saida. Maibé deskonfia normál. Ne'ebé alfándegas hala'o nia knaar ho profisionál i ho imparsialidade, saida, para duni iha ne'ebá. Depois esplikasaun sira-ne'e hotu, madre ne'e rasik sei halo deklarasaun, karik iha buat ruma, aban-bainrua kuandu iha buat ruma, sira prontu atu halo justifikasaun.